Pin purt'anawaytaxa aka pachpa wakichäwiru. Buenas tardes, hermano. Walikiw kullakita, ¿no? Naya aka jayp'una purt'anawaytwa aka Dialogando, aka programaru. Ujú, jallalla, hermano. Nayraqataxa, juma kullakita, sutima, janiw. Carla. Ah, kullaka Carla, walikiwa kullakita Carla, aka Radio San Gabriel. Ukakirakiwa aka provincia tuqinakan ist'ata. Nayaxa present'astwa aka gestión 2024, marka mallku de marka Calacoto, del municipio de la tercera sección. Chiqasa, mä jikitax, kham tantachäwinakatakipi anchitax, chiqapi nanakax machaqa dirigentepti. Ukatjama anchita naya jutt'awayta akaru, aruskapt'iri, dialogt'iri, awist'iri aka jilanakar aka tantachäwi. Mayïr aka febrero phaxsinpi mä tantachäw lurapxä aka marka Calacotun, nuestro ex marka mallkupi ukan intrikt'apxitani inventarionaka, ¿no? Anchita naya invit'arakiristwa aka Dialogandotxa aka taqpacha 11 ayllus, marka Calacoto, de la provincia Pacajes, ukharupi aka tantachäw ukaru naya jawillt'asta marka mallkjama. Ukatan nayax arunt'arakirïs, ¿no? Taqpacha dirigentenak jilïr mallkunakaru, mama t'allanakaru, sullka mallkunakaru, basinakar, wali importantepi aka tantachäwi jiwasatakix, janipi nanakax machaqa ist'jamax yatipkaraktix, ¿no? Entonces, ukanak aka informenak intrikt'apxitan inventario kuna proyectonakay mimarax thakicht'asawachi, entonces, ukaru nanakax anchita uk katuqt'añatakiw aka juicioru tantachäwir jawst'asiptax, marka Calacoto, taqpacha tunka mayan ayllpacharu, aka componepki, ukhama kamisatix componepki aka marka Calacotur, ¿no? Yatisxapxiw jilanakax kunjamas uka, kunjam sarant'asip nanakax, aka cargo anchita nanakax ukax muyutpi apnaqt'asipxaraktax, democráticamente apnaqt'asip nanakax, ¿no? Entonces, anchitaxa contorno Calacotur aka mara wakt'apxitan, ukat nayax contorno Calacoto ukatpi nayax ist'ista, anchichaxa represent'astxa. Nayax democráticamenterakiw chillt'awayapxita aka anchita fecha phanamtas, hermana. Kuna fecha eleccionaxa. Walikiw sañan ukhamaxa. Sí, ukhamaw, entonces, jila, kullaka. Entonces, ukaspaw nayan aruxa. Walikiw ukhamaxa, uka tuqinxa, y purt'anipxañanakapati, hermanos, hermanas. Hermanonaka taqpacha purt'anipxanaka, cruce Villa de Luz ukat sarant'apxarakixa. Ah, ya. Movilidadax utjiw niya parlakapt'atäxarakiw, concentrt'atäxiw aka jilïrinakampix, jilïrinakax ni concentrt'apxarakpachaw sullkanakapampi, ¿no? Entonces, ukham nanakax sarnaqt'asipt'i, irnaqt'apxaraktxa. Entonces, jueves alwa mist'ayapxäxa, 5, 5 y media mist'ayapxäxa aka cruce Villa de Lat. Mä busa despunt'atäskarakiwa, niya coordint'atarakiwa sector transportempisa, ¿no? Posición katuqt'awayapxta. Nanakax posiciont'asitäxaptwa legalmente aka 11 de enero ukhata, entonces, jichhüru primera reunión tantachäw nanakax lurt'asipxä aka marka Calacotunxa, kullaka. Ajá, wali inventarios ukanak katuqt'añatakapxä ukaw. A ver, hermana, jupar katuqt'arakiñan, hermana, kamisaki arumt'asiñan, aski suma jayp'ukipanay, sutimamt'añan, kamisaki. Kamisaki, aski jayp'ukïpanay, kullaka. Sutimasa, hermana? Cristina Pinto. Cristina Pinto. Nayaxa jilïr mallku Contorno Calacoto. Kamisa, hermana Cristina, kunjamakiskisa esa provincia Pacajes, Calacoto marka? Calacoto markaxa, mä jik'axa, aguacero wan purt'kiti, uka ump'aka mä jik'a llakt'asitaki jikxatapxarakta, ¿no? Wañchhuratukiw, wañchhuraki, Lupis lupintxaraki, ukakiw mä jik'axa, a veces llaki jiwas tuqu, uksa tuqunxa, uma jik'a visiraki, uksa tuqutxa llakt'asitakiraki jikxatasiptxa, ¿no? Kullakita, akar jutt'awaptxa invit'iri, ¿no? Reunionaru, aka domingo, jueves apaskani ukana, invit'awapxä taqi basenakaru, jutapxän aka 11 ayllus, Calacoto, ¿no? Uka inventario katuqt'añatakisa, kunasa, ex autoridadnakat, ¿no? Ukata invit'atapiniw, ¿no? Sapa ayllu. Ayllunak purt'anipan saña. Purt'anipan. Kunapacharus ña purt'anipxañanakap. Aka 9:30, uka horat qallt'arakini, sede de Contorno Calacoto, ¿no? Marka Calacoto ukan. Walik saña. Ukanxa, invit'atapini sapa base jutt'awapxan, sapa aylluta, ¿no? Ukaxa necesariorakiw ist'aña, reunionanakaruxa a veces siemprepiniw sarant'añax para poder informarnos, ukataki kullakita, ukataki ukarux past'anwapxaraktxa hermana, invit'añataki reunionaru más que todo, ¿no? Asist'ipxan taqini, ukata a veces janiw informatapkiti, ukat visit'anwa akar jutapxta, hermanita. Kuna a ver, lurawinakampis sarantawayapxachän autoridades salientes jupanakaxa, kuna proyectonaksi qhatawayapxaraki, taqi ukanak ist'añatakiwa, ¿ampi? Ukhamaw hermanita, ¿no? Ya sapa maynax siemprepin a veces un seguimiento lurañatakixa necesitapxapintwa mä proyecto avanzata, ¿no? Ukatakixa siemprepini necesitasi mä ya, pues, entregañataki, ¿no? Inventario, ¿no? Ukatakirakiwa aka reunionax lurt'ata, primera reunión del 2024, el hermano Marca, ¿no? Ukhamawa. Amt'ataski kullakita, ukata aka jutt'awapxta invit'iri, taqi basir jutapxan, los 11 ayllus. Residentes, jupanakasa ukhamaraki. Residentes kunas past'anwapxarakpan, aka hermanox ya recalcarakiwa, posibilidad de lat autox mistuskani, ukat ukatxa, taqins presentasiñani, jani qhipürux kuna reclamonakas utjañpataki, hermanita. Ukhama. A ver, hermana Cristina, jichhax jumanakax machaqat mantant'iripxtawa, jichha mara irpxart'awayapxäta, autoridades originarias, jistanwa, marka mallkus, jilïr mallkus, ukhamat ampi. Kunanakas munasispan uksa tuqitaki, jichhax jumanakax ukhamat sarxaruyapxarakïta, porque hay que escuchar las demandas y necesidades de la población. Ukatakiw jumanakarus uñkat'asiwayapxta, mutt'ayawayapxaraktama, ukhamata irnaqt'añataki jupanakamp chikpach. Kunanakas munasispan uksa tuqita. Ukhamawa kullakita. Khaysa tuqunxa necesariox siemprepiniwa jiwasan tuqunxa uma necesitasi, ¿no? Uma siemprepiniw uksa tuqutx sartasipkta, tratar thaqhaña, ¿no? Buscar proyectos ukhamanaki, ¿no? Aka 2024 por lo menos kunsa mä proyectos lurt'awapxä, ukax seguimiento lurasikirakiniw, ¿no ve, hermanita? Ukampi pensamientonisipkaraktwa, ¿no? Muchas necesidades utji. Chalo mensa akamani pastos ancha utjkiti, cebadasa minusakirakiwa, uywanakataki, wali llakiwa, ¿no? Wali llakiw, pero sartañaki, kamachkaraksna, ukhamawa kullakita. Ukanakankasipkaraktwa. Kunkuna ukanakatakirak sarant'apxätat. Siemprepini, alcaldenakaru. Sí, pues, siemprepiniwa alcaldenakarusa, gobernaciones, ministerios, uksanakaruxa siemprepini sarant'apxapunk liqt'irixa, siempre coordinación con el hermano Marca, ¿no? Con el hermano alcalde, ukanakampix siemprepini sarant'aña. Ukankasipkaraktwa, ukampi sumat, sumat, sumatxa uñt'asipkaraki, porque chhaw takt'asipkarakta, jani sums amuyapkarakti, pero sumat sarantasipkaw kullakita. Ukat siemprepini a veces aka gobernación, ministerio, uksanakansa mayt'ataxa, ¿no? Uma. Kuna walik señal, ukama. Thuthañanakasa, ukhaspa kuna thakhisa askist'ataspa, thakhisa ñaqipachaniw. Mantenimiento utjkiti, mantenimiento. A veces maytanxa, armasxapxiwa. Ukhama kullakita, ¿no? Ukatxa, a ver, Dios aski churistani, ukat kunas avanzt'ataskarakini kullakita, ¿no? Ukhankasipkarakta, chhaw qalltasipkta, ¿no? Kullakita, ukat espero, tal vez aka mä qhawqha phaxsit kuna resultados utjt'as wali sumarakispa kullakita, ¿no? Ukhama kullakita. Walik, hermana Cristina, a ver, hermano Maximiliano, arxat'akipuniñani, ¿qué potencialidades tenemos khaysa municipioman, kunjamas markachirinakax kunampis jakasiptan, económicamente, kunas uywachata, achuyata, uksa tuqinakan, kunjamas markachirinakax sarxaruskaraktan? Walikiw kullakita, ¿no? Aka municipio Calacotoxa kunjansa camélidoru jilsarasipxi, camélido. Iwijita, yapunaklu yapuyt'asipxi, yapuchaxa, janiwa wasuruxa akamarak sum puriwaykiti. Aka municipio Calacotonxa purt'awayi, may golpexa chhijchhinaka pursuwayapxitu, pero janiw anchhitax umanaka q'alwañaraski. Nayax uka anchhita aka medio, aka emisoratxa mayt'arakirista autoridadanakaru, como nuestro gobierno Arce, ukarus ukhamarak mayt'irista, aka taqi chiqan ist'apxarakiw aka emisorax, ¿no? Mayt'iristwa, mä juk'it ukhanakat, mä juk'it armatakipxi nanakaxa, aka municipio Calacotox, ¿no? Alcaldes janikirakiw mä juk'it, a veces sut atakt'xam satas alcaldex, janikirakiw ampara, a veces amparanakampis señalt'at, jilanakax ukhamakirakiw uñjasxapxarakta. Entonces, uk nayax anchhita aka caso gobernación uksanaka, ministerionakarus nayax sut'irista aka emisorata, nanakat amt'asipxitas, nanakax anchhitaxa notanakxa wakt'ayasiptwa, ¿no? Thakhi tuqut ukham uka kikiparak nayax mayt'irista aka hermano gobernador Santos Quispe, jupax purt'awayiwa mä proyecto uthana mimara inchikt'apxaraki, caso Puente Titiri, ukhan uñjt'iwa, ¿no? Mä thakhis chhax lurasiskarakiwa hermana, ¿no? Pero primera fase sasa. Ah, ¿asfaltoti? Asfalto, mantenimiento de camino, asfalto sasa, aywisa janipi uka, aywisa jilanakax suma amuyapkarakitix. Entonces uka chha lurt'asiskiw, ¿no? Ukat anchhitax mä notampiw nanaka anchhita sarnaqt'asipta wali, mä nota present'añatak para mantenimiento. Wali, wali llakiskayaw thakhix, kullaka, inas purt'awaysta kuna uksanakarux kullaka, wali llakiwa, janiw facilax purt'añjamäkiti, wali calamin autonakax sarant'apxix, hasta aywisax kuna muellenaks p'akiras, kuna muñunanakas liw, accidentenakas past'awayiw, ¿no? Anchhita ukham mayt'irisna aka autoridadanakarux, autoridad superioranaka ukharux mayt'irisna, por lo menos ukhanak amt'asipxitaspa sirisna yax kullaka, ukispaw kullaka aruxa. Waliki, waliki hermano Maximiliano, waliki kullaka Cristín, purt'aniwayapta, jumanakax machaqa mallku irpiris ukhamatwa, aka marka Calacoto sarant'ayapxarakit chhamaranxa, inachay aksa tuqitxa mä continuidad ukamp jumanakax phuqt'apxasman khitinakatixa uksa tuqit misturinakas, autoridades misturinaka, informe luqt'awayxapxarakitam, kunjamankaskisa, akax sañani, proyectonakax kunjamankaskisa, yaqhipachanakax kuna ni lurxapxita, ni continuidad uka proyectorus lurxapxit, t'ijt'awayxapxi, yaqharus sartxapxi, janiw yaqhipachax jiwaskamaxa valorasiña, yaqasiñatipkaraktanti, jan ukasti, yaqhip autoridades mallku irpirinakax janiw kunsa lurawaykit, nayaw qalltawayta, jay ukhamanakas utji, jall ukhamanakaw utji, pero aksa tuqit jumanakax continuidad, akax sañan marka mallkunakatim askinijam lurawayapchi ukhaxa, ukar continuidad sarant'ayapxam, jall ukaw askirak. Pero akhamat jan sarant'ayapchi ukhasti, pero jumanakaw wiyt'apxarakiñanakamax, jumanakaw hasta janicha lurawapkatan, chhax nanakax ak lurt'añäncha sasin. Yaqhipanakax wali ch'ikhinaka, yatxatt'atanaka autoridades mallkus kunakax utjaparaktan hermano. Ukhamax sarant'ayapxam, walik, muchas felicidades sañan ukhamaxa, muchas gracias hermano Maximiliano purt'anitamata, kullaka Cristina, akharunakan purt'asinipkakita ukhamata, qhanancht'añataki hermano, muchas gracias. Walik sañani, jilanakampiw kullakampi arxat'awaytana, jall ukhamata jichhüruxa khaysa, ñamakisa provincia Pacajes, municipio de Calacoto tuqina, aka phuqt'asirakini mä informe, sarakiw, mä inventario katuqt'añan jueves urux, 9 chikatan alwa pachar purt'anipxam taqpacha hermanos, hermanas, comunidades 11 ayllus taqpachaw jawillt'atäpxarakta, ukhamaraki hermanos residentes, jumanakas purint'anipxasmawa, ist'añataki sarakiwampi, ukhamaxa ist'añatakisa uksa tuqin purt'añan, yaqhipachanaka ni purxaptanti, ukat qhipaxat arusiñanakax walt'atapini utjixampi, ukat ch'acha arstan qhipaxat, ukat uka janiw uka pachan arsutax utjarakiti, ukanakaw jan askïkarakiti yaqhipachanakax. Si en esta reunión se va a tratar sañani, a ver, kunsa luratayn, kawk luratan, kawkhankis uka yänakax sasin, ukan jiskt'asiñanakas utjañapaw sasin sarakiyan. Ukarak phuqt'añan, purt'añan, jall ukhamat hermanos, hermanas.